Иахьа ҳаизара дуӡӡа иалахәыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа зныкгьы, ҩынтәгьы, зқьынтәгьы шәасҳәоит. Аамҭа ԥшааны абра иахьа шәааира даара уи ахәда дууп ҳәа еибаҳҳәон. Ҽаанбзиала шәнеиааит ашықәс ҿыц ҳазҭалаз. Ахьыџьџьаҳәа шәҭаацәа шәара, шәнапы ахьынӡанаӡо зегьы шәыкәша-мыкәшан, машәыр ықәымкәан, абри ашықәс ҿыц ҳаҳзыҳәан избап бзиахә ҳәа Анцәа игәыбзыӷра шәымазааит, ҳаигымзааит. Абра Аԥсны афырхацәа, ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, абра Аԥсны иқәзырхаз шәоуп абра, аурыс иҳәашьа 99% итәоу шәызегь. Абзиара шәыдкылазаап. Бара, аӷа хәымга данҳақәла, ҳаҩны данааи, адруҳәа шәеивагылан, ҳлеивагылан, ара иҟам рацәазар ҟалоит ҳәа иаҳҳәо раҳауеит. Ираҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, асвет ҳԥырхагамхар. Абри зегьы аӷа хәымга ҳаҩны, ҳаԥсадгьыл Аԥсны дҭарцәны, абас аӷа дкашәҵт. Иахьа 30 сқәса егьырацәоуп, егьмаҷуп ҳара ҳзыҳәан, аҭоурых азыҳәан, ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Шәџьабаақәа, дасу иаҳҭахым иара уџьабаа бзабаан иануԥыло. Аха знык иамуит, ҩынтә иамуит, иҭарагь аибашьцәа, Аԥсны афырхацәа, шәнеибыц, шәааи, сааи, ҳааидгыланы ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынра еиқәҳархароуп. Уаҳа ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Шәара, аԥхьагылаҩцәа, шәара, Аԥсны аиааира аазгаз, аԥхьа шәымгылар, акгьы алҵӡом. Аԥсны рҭиир рҭаххан, ижәымуит, ажәлар ирымуит. Аха ауаҩы дынцәажәо ииҳәо, акандидат дынцәажәоз, Бжаниа данааиуаз ииҳәоз, ӡыда, светда, фымца лашарада, ԥарада шәаансыжьуеит иҳәан, ажәлар ирмаҳаӡеит, ҳа иаҳмаҳаӡеит. Иахьа ажәлар зҭагылоу аҭагылазаашьа, аамҭа хьанҭа, сара уи са исҳәарҭам, аамҭа ҽеиӡам ҳазҭагылоу. Абри зегь ҳара шаироуп. Уарбан уӡусҭа ҳаибашьҩы унидгылан дцауа, уи хәыҷык ихьымӡӷуп, аха ҳхы лбааны ҳхәы акыргьы ҳааит. Иҭарагь исҳәоит, ҽаанбзиала шәнеиааит, иҭабуп ҳаизара абра зҽалазырхәыз, ауаҩы дзымааи ҳгәыбӷан узиҭаӡом, иахьа хәыҷык гәамбзара иҟоу, нас аҭагылазаашьа, ааирақәа мариаӡам, аха иҭарагь бзиала шәаабеит, иҭабуп даараӡа шәасҳәоит. Амала иахьа ҳаизара зызку уи иахьа абри ззиҳәазгьы, аха абри апередача ҭыҵаанӡа, ицәырҵаанӡа, ҳара ҳкандидат Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба абра дгылоуп. Ҽаанбзиала ҳаиаҳҳәап. Иахьа уи арегистрациа дахысуан. Ҳазегь ҳахысуан. Ҳазцу арԥыс, ҳазцу аполитик, ҳазцу аекономика бзианы издыруа, ҳазцу ауаҩы цқьа, аԥхьа ҳазго. Ажәа имоуп Тимур Гәлиа. Свинаҭу. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иаҳцәыӡыз, ишәывыршьааз, иҳацәҭахаз, ҳазхьаауа иахьа. Нас абра атрагедиа иҟалаз жәбоит Гәала араион, ахәыҷқәа, асаби ицииз, ицәицииз, абас ахыԥхьаӡара рацәаны изықәшәаз атрагедиа иҟалаз абри ҳҩахаҵгыланы ҿымҭра ҳалҵит. Иҭабуп, шәлатәа. Иҭабуп, шәлатәа.